L'amis a l'é un tesòr d'òr e un bisó. Sas-to, citin, chi a l'é n'amis sincer? Amis a l'é chi a scota toe paròle, amis a l'é chi at parla con në sguard e che a sà sté 'dcò ciuto quand ch'a serv, ma dì le còse giuste al moment bon. Amis a l'é chi a les drinta a tò cheur, amis a l'é chi a sà ten-se an dispart, ma as treuva sempre pront quand ch'it lo ciame. Amis sincer a l'é col che, quand ch'at vëd, a deurb ij làver con un soris genit. Adess, papà, lo sai chi a l'é n'amis. Amis l'é na paròla sacrosanta. D'avèj n'amis l'é giust esse orgojos. L'amis a l'é un tesòr d'òr e 'd bisó. E 'l mè pì car amis, papà, ses ti.